Bonjour à tous, c'est nouvelle émission de cuisine en cette année. C'est la première émission de cuisine de cette année. Enfin, pas la première, puisque la première était à Bali, hein, souvenez-vous. Et on a encore d'autres émissions de cuisine à Bali, puisqu'on en a tourné pas mal. Mais c'est vraiment la première émission de cuisine cette année en 2025 que l'on tourne ici même à Bassin Labou. Alors ce soir, pour changer un petit peu, on va faire du poisson. Alors je sais pas si ça, on peut appeler ça un poisson, mais c'est une anguille, mais une anguille, c'est un poisson, hein. On a un peu dit bichique, pas poisson, parce que ma mèt kotomili dedan. Mais bon, c'est un poisson aussi. Donc, nou sa kuiziné une murène. Ouais, une murène ke nou la pêchée dernièrement. Et donc, tout, moi, comme ça, pour une murène, c'est massalé. Donc, ce soir, c'est massalé de murène. Donc, ce gros anguille de mer, là, que tu vas voir, parce que je pense qu'il est encore entier lorsqu'il va arriver dans un instant ici à Bassin Labou. Il fait très, très, très chaud actuellement ici, à La Réunion, bien sûr, hein, mais pour les gens qui nous regardent ailleurs, dans les autres pays, il fait un petit peu plus frais, là, notamment en France. Je vous fais un petit coucou parce qu'il fait un peu glacé là-bas. Alors, ce soir, donc, c'est massalé de murène. Et ensuite, un coq ou deux coqs que nou la tué, les coqs du jardin, les coqs de Bassin Labou, où une équipe va venir cuisiner, hein. Donc, on connaît pas trop bien l'équipe, mais on va les découvrir dans un instant, parce qu'ils vont le cuisiner à une façon à eux. Alors, donc, Toto pour la murène, et après, l'équipe des invités pour le coq. Et il va passer un bon moment, comme d'habitude, sur Kanal Austral. Alors, nou ariv tout de suite à Bassin Labou, et puis après, nou artrouv tout de suite dans cette nouvelle émission de cuisine pour cette nouvelle année 2025. Hop, on a déjà des gens déjà arrivés. Malo, Abon, Toto. Eh ben, dis donc, tout le monde est déjà arrivé. C'est moi qui est en retard aujourd'hui. J'aime pas trop mon ventre. Ah, oui. Parce que là, i vien, le monde ki vien mèm, vien mèm. Ouais. Alors, Bernard, comment ça va ? Eh, bonjour Jean-Claude. Ça va, ça va bien, hein ? Pourtant, l'année commence comme ça, ou comme... Bah ouais, on avait dit depuis tout à l'heure dans l'introduction, c'est la première émission de cuisine de l'année, puisqu'on a fait d'autres émissions entre-temps, mais qui n'étaient pas forcément ici. En tout cas, c'est la première émission de cuisine en 2025 à Bassin Labou ici. Et donc, pour ce soir, nou na pas mal de produits ici. Nou na Malo déjà à côté de nous. Comment ça va, Malo ? Bonjour Jean-Claude. Ça va bien ? Eh, bonne année à toutes, hein, tous ceux qui regardent, hein. Bonne année fini là, non ? Février. Ah non, février. Enfin, janvier, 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 encore fin janvier. Nous souhaite bonne année, 6 mois avant, 6 mois après. Voilà, bonne année, c'est toute l'année. Hein, en tout cas, nous, ce soir, nou na une murène de l'autre côté là-bas, nou va voir, parce que ou voi tout de l'autre côté là-bas, là. Voilà, là, hein. Ah ouais. Hein, lé prè, là, li lé comme bon coureur sur le starting block, là. Hein, ali avec Brian, hein, ils ont deux sportifs, hein. Ouais. Hein, ou déjà bien coureur sur le starting block, ou li atann le coup de feu. Hein, le coup de feu revolver, au moins comme ça, après, li démar tout de suite. Là, nou sa démaré tout de suite, là, là. Regarde un petit peu kosa nou na dan le panier, là. Regarde kosa nou na dan le panier, là, hein. Explique-moi un petit peu kosa nou na dan le panier, là. Nou na du gingembre, du vrai gingembre de la cour, du, enfin, kaloupilé, hein. Comme on appelle aussi des feuilles de curry, hein, curry leaves. Et après, si au cas néna besoin un petit peu quatre épices, néna. Ouais. Et si néna besoin un petit peu de thym brésilien, parce qu'on n'a pas trop le thym aujourd'hui, hein, le thym, là, lé pa partou, hein. Et ça, c'est un petit fèr flèv joli, ça, hein. Et ça, c'est des petits aubergines, mais c'est aubergine malgache, c'est pas ça. Hein ? Donc, nou va voir kosa i fé avèk li, hein ? É kosa nou pé fé avèk sa, aubergine malgache ? Nou va voir, nou va voir talèr. Pas moi qui cuisine, là, aujourd'hui. De toute façon, moi, je fais présentation à les oignons verts. Ça, c'est les épices normales, hein ? Bien sûr, et puis c'est les épices normales avec les oignons, l'ail, piment, tomate et les oignons verts, la pagaille kotomili aujourd'hui, qu'on emplace un certain nombre de personnes. Mais là, après, là-dedans, nou na les coqs de la cour. Regarde les coqs de la cour, comment ? Et i sufi, bien la, i sufi mi sa in instan an vakans, mi revien, gard bann kok la, koman i grosi, té. Té, nou na pou in réjiman la. Ah, gard koman i grosi. Té. Hein, troi kok, hein. É sa, i manz rienk mayi sa, hein. Ah, sa sé mayi, apré i kour dan la kour sa. Hein, ou va oir dan le flanbo, i kour partou la, la, hein. Ouais. Donk la, le murène, nou mont pa sa tout de suit parske Toto sa aranz ali in instan, nou va mont sa dan in ti instan. Sé bon. É bin apré nou komans, Malo, non ? Sé bon, alor Malo, début de l'année konmsa, kosa nou na pou di bann la ? Eh ben, à part bonne année. J'espère, j'espère cette année sera meilleure l'année passée. Hein. Après, on fait avec, hein. Tout le monde espère que chaque année est meilleure que l'année d'ensuite. Ben, ben. Hein, donc, i avans de façon, comme on dirait en bon mathématicien, de façon exponentielle. C'est-à-dire qu'à chaque fois, un peu plus meilleur, un peu plus meilleur, hein. Et moi, par moi, hein, des fois, moi, que avan té méyèr ke koméla. Regard avan, ou té asiz dan in ti koin de ri, oubien sou in pié d'boi, sou in galé, té manz trankil, pa de problèm. Sé sa, la, tann té boir lo rom, koméla, non, avan té whisky, boir whisky èk shanpagn, donk, i a sité dan lé siros. Bin, lo whisky, lé pa tro, tro. Bin, i a azit, di donk. Fo étann l'alkol lo méyèr, danzéré pou la santé, konsomé èk modérasion, in, mèm si Malo, i di konmsa, i boir whisky isi, i boir pa whisky isi. Donk, nou sa komansé. Sé bon ? OK, bin, bon, alor. Artrouv alor. Alé, a tout de suite. OK, regard sa. Sa, bann kok la fé miskilasion, sa. Vien, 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 regard. Bon, demann Brian si li lé antrin bann la, la. Brian, ou lé antrin bann la ? Bin, momon, nou la fé in ti squat. Brian, ou la fé, ou la fé koman la ? Haltérofilie. Konbien haltérofilie ansanm ? Bin, ou va oir kosa moin la shèr la, lonbèr lé fèrm, moin. Donk, i fo pran omoin 4 èr d'tan pou kui sa, la ? Ah non, apré, ou koné, na dé zèrbaz, zèrbaz, ouais, zèrb pou atandri la viann, konm i di. Ouais. Bon. Donk, ou va gouté, ou va dir, de tout fason. Bon. OK. É isi, 1 èr, 1 èr d'tan é dmi de kuison, la, sé probabloman lo kok isi, la, la, in. Parske an fèt, sé pa dé kok rouz ke nou néna isi dan lo fon la kour laba, sé dé kok blan, in, ke nou élèv é ke zénéralman nou tié o bout de 30 ou 40 zour apré, parske kan li ariv isi, li na déza 1 kilo é dmi apépré, in. Donk, du kou, 30 ou 40 zour apré, li na sak li lé, li lé asé konsistan. Mé an tou ka, li lé bio, parske i paré ke a La Rényon, nou lé in landroi ousa néna bokou, bokou de pestisid in pé partou, in. In pé partou. Lé dèrnié zéta ke nou la u la, la, sé ke nou na du pestisid, néna bokou, bokou partou. Donk, du kou, kan nou na lokazion de fèr du bio, é bin, i fo an profité parske zordi, nou koné pa kosa nou manz kan nou ashèt du poulé in ti pé partou konmsa. É notaman avèk se gro problèm avèk l'Amérik Santral, la, ki fourni an gran nonb mintnan de fason otorizé, in, in sèrtin nonb de produi a l'Europe, é bin, la osi, i fodra nou fé atansion. Donk, sé pou sa ke isi, nou manz bio, nou éséy, dan la mezir du posib, de rèsté bio. OK. Sé bon ? Alé, alon, alon. Oh, koman sa va ? Ah, bonjour Jean-Claude. Ouais. Zordi, sé in zour, nou komans lané. Ah. Sé in mardi. Ouais. Tonm bien lo 14. Ouais. 14, sé apré lo 13. 14, sé bien ? Tonm apré lo 13. Ah oui, dakor. Parske lo 13, sé in shif banna i nonm pa tèlman. Ouais. Sé pou sa, dan lé zétaz, dan lé zotèl é tou. Bin, lé zotèl, la pa niméro 13. Apré, bon, mi souèt tout demoun in bone ané, i komans in lané nouvo, an 2025, mi pans va èd lézot, sat lé an difikilté. Ou koné pa tout demoun parèy, néna in vi sipèr, néna moin. Apré, néna la soufrans, pétèt néna la fami lé désédé, néna koman, bin, nou lé la, Kanal Austral, toujour, lé pou sé jan-la, é mèm lé kordonléans, nou di toujour. Apré lané 2025, mi éspèr, sèrtin pèrsone va bien profité, kom Léta i bouf anou tout larzan. I fo di la vérité, koman i lé. Léta, i pran mèm, i pran mèm, i pran mèm, mé Léta fransé, i fout pa bon in mièt. Mi pé pa di le prézidan lé pa bon. Tout lé troi parèy. Na pi pèrsone ki fé rien. Ou konpran la ? Mi konpran. Zordi, nou souf se koté-la. Ah, dakor. Apré, ou koné, lé zéli, kom ou koné, sa té gingn pa fé rien osi. Mé domin matin, kan zot va pèrd zot plas, zot va trouvé. Ah. Mé mintnan, pou linstan, mi koné, zot i gingn pa fé rien. Mé apré, bin voilà, lé jan, sèt travay, lé kondané a péyé. Sèt travay pa, lé kondané a gagné. Néna lé dé koté. Ou konpran la ? Sé in non-sans, sa, sèt ou konn di la. Sé in mond a lanvèr, sa, non ? Ah, mé moin, mi di la, mi di toujour la vérité, moin. É la vérité pétèt va fé mal sèrtin pèrsone. Ouais, ouais. Sèt travay i gingn pa rien, mé sèt travay pa i gingn. Bin oui, mé mi trouv, sé pa zot lotèr, in. Ouais. É sé Léta fransé, lé konmsa. Ah, dakor, alor. É le sèl Léta lé konmsa, sé Léta fransé. Ah, ouais. Mé La Rényon, zordi, lé vni le pti Éta fransé, donk, lé parèy. Ah bon ? Li tolèr... Ou lé pti Éta fransé. Oui, mé li tolèr bokou de shoz. Bien sa, pti Éta fransé. Oui, bin, li lé parèy. Ouais. Li, li lé pti, li resoi bokou de moun. É apré, li di, oh, érèzman, la pasé, par isi, la pasé, tout la pasé, bin, été, osi, sa va. Mé le Rényoné li mèm la, sé bann travayèr sa. Sa dopi lontan, mi koné, bann Rényoné, sé bann ras ki travay, ki di kréol, é le kaf, le malba, ninport, sé bann moun, bann travayèr. Mé zordi, zot na pi anvi travay. Ah. I donn pi zot lanvi. Mé bon. É poukosa i donn pi zot lanvi ? Parske le pé ke zot i gingn, zot lé oblizé abandonné. É mèm ou donn pa, i pran. I pran. I sézi. Ou konpran la ? Sézi. Agard le ti artizan, pourtan ou néna dé fon éropéen i tonm, le fon i retourn. Mé èd, èd, èd bann ti artizan, bann ti antrepriz, ou konpran la ? Zot va pouvoir sap in pé dan lafèr. Ou bouf zot, amoin, zot i gingn pi, zot i fèrm. Ankor, la kantité ouvèr é la kantité fèrm. Moin, mi di, an 2025 la, shanj in ti pé le mouvman. Mais bon. On va essayer. Hein ? Ben, j'espère. On va essayer. Hein, par nos mots, nos paroles, hein, pas beaucoup nos actions, parske nou gingn pa fé gran shoz. Voilà. Hein, mé an tou ka, se ke nou di, pétèt i risk de shanj lé shoz. Hein ? Pétèt. Pétèt. Hein ? Pétèt. Lé bon, alor, ok. Bon. Apré, mé kondoléans a sertènn pèrsonn, hein, ke moin la koni, dan la fami, lé mor, ben, mé kondoléans a zot, surtou Kanal Austral. Lé bon. Ben, mi di toujour in ti big up avèk tout le monde i regard anou. I kontinié regard anou. Lé bon, ok. Kosa ou fé kui aswar la ? Ben, aswar, lé prévu, néna in ékip i vien, i fé in kuizine. Ouais, ouais. Apré, nou akonpagn in ti pé, mé ma toujour di, nou fagot. Nou trouv in afèr, nou vien, sa i fé. Nou kopi in pé. Lé bon, alor. In masalé mirèn, alor. Voilà. Nou va éséyé, hein. Lé bon. É na kèlkin la parti la pèsh ali. Ah, ben, sé sa. Sé... Voilà, tu vois, lé... Mi kontredi, sé pa moin la pèsh ali, hein. Ou rapèl, ma, la. É Virginie di Jean-François. Oui. Bosman, Bosman, ouais, voilà. Ben, sé li la trap sa. Lé bon, bon, Jean-François. Donk, li di, sé avèk plézir li ariv, li done sa pou prézant Kanal Austral. Ah, li trap sa son bato. Ben, ou koné, avèk tout sa, moukataz la gagné avèk nou. Ah, ben oui, kan li la gagné avèk nou, hein. Donk, li di, ratras in ti pé. Li di, la, sèt foi si, nou va fèrm nout boush. Alor, mirèn, lé gro, sa, eh, omoin 2, 3 kilo, sa. Li na 7 kilo. 7 kilo, ah oui, ouais, ouais, ouais. 7 kilo. É, non, non, mé le mirèn lé ankor dan le sashé laba. Mé non, mé fine dékonzélé. Fine dékonzélé. Ben, lès ali trap ali, alor. Lé bon. Lé bon ? Sa trap ali, sa mont. Lé bon, ok. Lé bon. Alé, a tout de suite. Gard sa. Gard la grosèr sa i lé. Voilà, 7 kilo. Sé in mons, sé in boa. Eh, sé in anakonda. Ou konpran. Sé in anakonda, sa. Koman li la fé pou lèv sa, li la, François ? Ben, kosa François la di la dèrnié foi. Ouais. La di, domaz, na rienk boué sa bèk ali. Ouais. La di, té fé in poison, i korespon son gabari. Ah, ben oui, mé la, li la gagné. Ben, la, li la gagné. É la, kan li la lèv sa, li di, in gro poison. Ah, ben, sa, ah, ben, la, li té koné, té in gro poison. Ah, sa, ouais, kan i débat, lé konm zangi. Zangi, la, na la fors, sa. Na la fors, sé sa, na la fors. Ben, sa, la, lèv parèy. Konm ti kou la, la. Regard sa. Regard sa, 7 kilo. Ouais, ouais, mé na pès le zié, ouais, parske sa, sé in mordo, la. Ouais, ouais, sé in mordo, oui. Sé in mordo. É sa, ma mont le dan, nou va voir koman li lé. In instan, nou va voir, li, kan mèm, bien, pi, bon. Ouais, lé bon. Ok, alor. Bon, ouais. Mé kèl gro zafèr la, konmsa la. Ékout, gard sa, té, Émilien. Té, arèt, va, moin, sa i pis. Sa i pis ? Mé non, an gro, sa i pis. Té, momon, poukoué fé amoin kèl zafèr konmsa ? Ou la fé Émilien avèk le dan, Émilien avèk le dan. Ah bon, Émilien avèk le dan, la. Donk, kan zot i voi, fé atansion. Sa fé, bon. Ah, lé lour, 7 kilo, hein. Eh. Lé lour, hein. Ah ouais. Sa, sé kosa, koman i apèl sa ? Mirèn. Mirèn. Sa, sé in mirèn. Voilà. Sa, sé ma rèn. C'est ma reine. Je l'aime. Tu l'aimes ? Je t'aime, ma reine. Ce soir, tu seras en massalé. Que ça fait cuire à toi. Dis, je t'aime. Je t'aime, Émilien. Alé, la marmit, fé 7 kilos, le murène, la murène. On dit pas le murène, on dit la murène, hein. La murène. Une murène, hein. C'est pas un requin, c'est une murène. 7 kilo 800. Voilà. Alor. 7 kilo 800. 7 kilo 800. Bon, bon, ankor fé amoin in zafèr konmsa, ou dékone, ouais. Mé bon, alor, promié shoz a fèr, la, avèk li, avèk la gro mirèn, la, sé de le tranpé dan de lo sho. Donk, la, lo sho laba, la fine komans bouyir dopi talèr. Hein ? Ah, voilà, atann, ma fé in foto. Voilà, la, ma fé in foto, la. Hein ? Wouhou ! Ti bébé. Ti bébé, hein ? Di mèrsi, François. Bon, mintnan, nou apèl Philippe Bosman, nou apèl ali Mirèn Man. Mirèn Man. Ben, la, li sra kontan. Li trap mirèn mintnan. Parske li di, donn pa Sint-Mari, tout banna moukat ali. Ah, zot arèt moukat ali, hein, la, la. Eh. Li ratrap, hein. Ah, gèt sa. Ah. Hein ? Eh, i fo le bra pou lèv sa, hein. Ah. Hein, dan la mèr, pou tir dan la mèr, la. Mé bon, alor, atann, atann. Ou komans bonèr, tout, ou komans pa a lanvèr tout de suite, ou. Hein, ou komans a lanvèr zordi. Hein ? Omoin konmsa, hein, la, konmsa, sa té fé, é pi a refèr. Hein ? Ouais. Donk, aou sa fé ali tout de suite, ou, hein ? Lé bon ? Apré, kisa nou néna ankor la ? Alor, koman sa va ? Moi, ça va bien, ça va, ça va. Aou sa fé le kok zordi ? Non, nou koup le kok. Koup le, koup. Nou koup le kok. Ouais. É apré, sé mon kamarad ki fé le kok. Sa fé, aou sé koman ? Moin, sé, ah, moin, sé koman ? Moin, sé Zouzoun. Zouzoun ? Zouzoun. Avèk in Z ? Ouais, in Z. Ah, konm Zorro. Zouzoun. Ah, ou koné, mi koné la shanson, moin, sé Zouzoun. Ah bon, sé koman ? Ouais, si ton cœur zoom zoom, même mon cœur zoom zoom, comme ton cœur zoom zoom, même mon cœur zoom zoom, alors que... Ou koné, apré, li fini, anfin, nos deux cœurs finiront par un même cœur, zoom, zoom, zoom. Zoom. Ouais, gard laba, banna i yèm sa, gard sa, koman li... Ah, sa lé zoli, sa. Oté, gard sa. Zoli mirèn, hein ? Hein, bèl mirèn, hein ? Bèl mirèn, hein ? Ah. Néna son poi. Néna son poi. Néna son poi. Hein ? Néna son poi. Lé bon, alor, ok. Hein ? Mé la, dan... Oh, la. Troi kok de 5 kilo. Anfin, 4 kilo é demi, a pé pré. Zoli, hein ? Nétoiyé, hein ? Ah, zoli, hein ? Sa lès aou nétoiyé, li, koup ali. Ah, koup ali. Hein ? Sé ou mèm ki fé tout, ou la pa bezoin koup ? Non, apré, nou va pran le... Apré, ou va oir, hein, sak i fo, hein. Lé bon, hein. Alor, nou néna osi le kuizinié la, koman i lé ? Bonjour, koman i lé, tout bien ? Ah, ou sé ki ? Moin sé Kevin. Kevin. Ouais. Sé ou ki sa kuiziné ? Oui, sa éséyé avèk konpatriot la. Ah, ou Kevin koman ? Pardon ? Kevin koman ? Chaman, Chaman. Chaman. Chaman, ouais. Voilà, hein. Ou sa fé in kari kréol ? Ouais, kréol, normal, trankil. Koman ou gingn fé dabitid ? Koman mi gingn fé, mé pa souvan, parske moin, mi sort a Lyon. Ouais. É pa souvan. É nou, néna tout zépis, sa va ? Néna tout zépis, néna tout, mé dan in kad komin, lé pa toultan... Lé bon, néna rienk avan nou lavé in ti nap a karo rouz é blan, té la, la anlvé. La anlvé ? Oté, la anlvé. Sé ki la anlvé ? Ah, mé banna té i yèm pa boushon. I yèm pa boushon ? Eh, moin, mi koné in boug i yèm pa boushon osi, moin. Ah. Té la, koté d'ou la ? Ah, ou i yèm pa boushon ? Ah, té non, té pa bon. Le pain boushon gratiné, ou i yèm pa ? Non, mi yèm pa sa. Non, non, ou i yèm pa. Lé bon, alor, hein. En référence à Lyon, hein. À Lyon, c'est ça. Pour les bouchons de Lyon, que tu connais bien, hein. Les bouchons lyonnais, bah oui. Parske moin, ou va dir, ouais, li koné, hein, nou la fine fé, nou la fine tap, nou, preske in bon pé boushon laba. Shivani, il y a quasi. Ah, ben, OK. Voilà. Mé bon, OK. Bon, mi lès aou koup ali tout dan lé zartikulasion, ou koné koman i fo fé. Alé, hein, atansion out min, parske sé pa le moman se soir, hein. Shivani, koman sa va, toi ? Hein, alor, paré, ou fine alé fé tout lé boushon de Lyon avèk tout bann kamarad laba ? Non, ben oui, ben, i vizit in pé, i fo. À l'époque, nous aussi, nous avons fait les bouchons, hein, tu te rappelles ? Ouais, c'est ça. Mi rapèl bien, mi rapèl bien, sous la pluie. Sous la pluie, ouais, exactement, exactement, hein. Lé bon, sa, ouais, in ti kou. Atann, atann, Bernard, sa, ouais, in ti kou. La, larg in ti kou la bèt. Koman sa i apèl, la bèt, hein ? La bèt, oui. La bèt, hein. Ah ouais, déza, li komans, sé égratiné. Ouais. Hein, vous l'avez vu, la bèt ? Hein ? Ah oui. Vous l'avez vu ? Elle est pas belle, la bête, hein. Elle est pas belle, la bête ? Non, elle est pas belle. Elle est très bonne en bouche. Peut-être bonne en bouche. Nou va gout sa talèr, mé... Nou va gout sa talèr. Elle est pas très belle. La, konmsa, si ou gard ali konmsa, lé pa apétisant. Non, non, non. Hein ? Lé plito in pé gliyant, in pé konm dan le Roi Lion. Oui, oui. Ou koné, hein, gliyant, mé apétisant, la, hein. Mi voi èl dangereuse. Ah bon ? Sé vré ke lé dangereux, parske sa, si ou la mèt out doi dedan, kan i trap ali la, ou la pi d'doi, hein. Ah, la, la, la. Ah bon, koman i lé ? Néna in ta ti dan, non ? In ta ti dan, hein ? Néna in ta ti dan. Sa, la, mi sava dantis, sa di amoin koman pou sa, in moman, in bon dan. La, mi sa di, ben, la, ah, sa mèt dan le... Alé, pran lé mirène, zot. Ah oui, le dan, sa, i pointi, sa, i mord tout. Hein, sé vré, sé dangereux, sa. Moin, mé la, sété pa dé kamarad, kamarad a papa, a mon pèr, hein, kan li lé parti pèshé, in foi, é ben, li la fé mord in poison. La, le gars i parl laba. Mé le gars i parl, le gars i parl, hein, la, dan le machin, la. Ouais. Oui, jure. Ou la pas a koté, ou la ? Ah oui, la, noré pu shod amoin an mèm tan. Lé bon. La, i tir ali tout de suite é li la gingn dann lo frod tout de suite pou arèt la kuison, pa ke lo sho i kui ali de plus en plus, parske kan ou va grat ali apré, li va ékayé, donk lé pa bon, hein. É donk, du coup, in instan, Bernard i ariv tout de suite avèk ou la, la, mèm sa, ouais, avèk Bernard. Alor, Bernard, kosa ou vé di amoin ? Ke lé zot, nou néna in bone nouvèl, parske la dam i vé fé in ti sos piman avèk sa. Alor, Bernard, di amoin, fé in sos piman avèk sa. Hein, sa i apèl brinzèl malgash, sa. Brinzèl malgash. Brinzèl malgash. Hein, i sort dan la kour, in ti kas. Ma trouvé ke lété fine mir, i vé pa kasé. Ah, ben, lé bon. Hein, nou va oir apré. Ben, nou va éséyé. Lé bon ? Lé bon ? Lé bon, alor, OK. Hein, dakor. Alor, la shèr lé bien, hein, zoli, hein. Bèl shèr, hein. Sa, sé nouri o mayi, i kour dan la kour, sa. Dan la kour, konmsa ? Ah ouais, sé kour dan la kour, nou fé la, sa, hein. I voi sé in kok, hein ? Ah. Hein, i voi sé in kok, hein ? Bah oui, néna dé. Na pa troi, hein ? Néna dé, hein ? Alor, sa va, toi ? Bah oui, ça va. Hein. Alors, tu viens de Lyon aussi, toi ? Ah non, moi je suis née la Plaine des Cafres, et je vais très bien. Le temps n'est pas bon, mais ça va bien. Ah ouais, mé a Lyon osi, lé pa tro bon défoi, hein ? Ah oui. Ah. Oui, oui, oui. Ouais, ouais. Défoi, kèlkefoi, la, i vo myé èt né isi a La Rényon, hein, ke né ayèr. Ben. Hein ? Ben. Ah bon ? Ouais. Ben, ou la fé in afèr pou dir amoin, la ou té réfléshi, ou la ? Non, mé sé zis ke, voi ma mami, oui, la di lé pa tro, lé pa zoli, la mirène tout. Ouais. Sé parske èl, i èm pa krokodil, sèrpan tout. Ah, dakor. É èl, i détès sa. Ah bon ? Mé zamé manz krokodil. Mé zamé manz sèrpan. Non. Mé mon noir, lo zour li gout sa, la, ou va oir. Atann, sa, ouais, in kou, banna, atann, nétoy lo krokodil. É bin. Anfin, non, pa krokodil, lo sèrpan, non, mèm pa lo sèrpan. La murène, la murène, la murène. Ok, bin, koman nétoy sa vitman la, Brian ? Ok. É, kan i mèt dolo sho dedan, la, tout in instan, in. Ouais, konm zangi. Konm zangi, alor, in ? Voilà. É blanshi ali la, tout suit, konmsa la, in ? Ah. Nana la min d'èv isi, mèt dolo dsi, in ? Mèt dolo dsi. Mèt dolo dsi, nou. Na pa la ke sa, mèt dolo dsi, bin, la, ouais, ouais, ouais. In, la, alé voir si lé bon. Zoli, tonton. In ? Pou anlèv tout le glu lé dsi, la. Ah bon ? É sa po primèr. Parske lé mirèn na in po primèr, in po segondèr. In pé konm rokin. Voilà. Ouais. Rokin, la, son promié po la, i manz pa. An fèt, la, sé konm zékay. Mé sé pa zékay, ouais, sé in èspès po glian. Voilà. In ? Mé i pé plis ali, mé si ou plis ali la, alor la pli rien dedan, in. Gard lo ti po la, sa koman lé gra. La, ou vé zèt sa ? Ah non, zèt pa li, zèt pa li. Ok, sa la lé bon. Sa lé parèy, Toto, sa lé parèy in kari k'ou fé, in ti kari lé zine la, in. La shèr lé gra la, in. Lé parèy, in. Sé le méyèr. Sé le méyèr, sa, in. Sé le méyèr. Ah, ou va gèt sa. Ah, oui. Na koné sa isi, in. Na koné sa, in ? Bin oui. Ah, film an mir anou ? Non. In, mé zangi. Sé la promièr foi sa mi gouté. Zangi fine manzé. Zangi fine manzé. Zangi fine arivé, fine manzé, dan fon pontif. Pou sa rokonèt sa, dan fon pontif, fine manzé, in. Ah. Ah oui, mon bann kamarad, sé koni sa. Ah, ouais, ouais. É la mirèn la, non. La mirèn la, promièr foi, mon shéri, la. Pay de fèr, in. Ouais. É la, lot koté. É voilà, lot koté, parèy. La, i nétoy bien avèk in pay de fèr. Mé avèk la po, lé pa bon. Bin si, nou sa manz avèk la po. Sa manz avèk la po, nou, la. É la po, sé le méyèr. Lé pli gra. Lé gra. I di, in, va mi revann konm la vann amoin, in. Ouais, mé sé in gra koman ? In ? Sé in gra koman ? Sé in gra gra. Sé in gra, bin, k'ou va mèt dan out boush, in, k'ou va konèt. Néna dé késtion défoi, in. Sa va ? Sa va, Zok ? Oui, hein ? Bonne année tout le monde. Bonne année. Vien voir la bèt. Èske zot la vi la bèt ? In ? Ou la vi la bèt ? Toto, sé koi fé ? Ou vé sali amoin, koi ? Toto, bonne année. Lé bien ? Bonne année, ça va ? Regard la bèt. É, mé atann, na in ti zan, ok. In. Regard, regard sa. 7 kilo é dmi. Maman, é bin oui. Ah. Salut, bonne année. Bonne année à toi aussi. É voilà, nou lé konmsa dan Jurassic Park. Océane, comment ça va ? Ça va bien ? T'es enrhumée ? Un petit peu. Alors, tu reviens de voyage, t'es enrhumée ? Voilà, un petit peu. Ah, c'était bien tes voyages ? Ah, c'était génial. C'était génial. Ça fait partie de mes meilleurs voyages. Ah, Bali, c'est bien alors ? Oui, c'était génial, ouais, Bali. Ouais. Tout le monde a vu, t'a vue manger des trucs un peu bizarres et tout ça. Ouais, ouais. Tu es aventurière, toi ? Ah ben oui, moi j'aime ça. Ah bon ? Moi j'aime goûter à tout. Toucher à tout. D'accord, d'accord. Est-ce que tu aimerais goûter à la bête qui est là-bas ? Bon, j'avoue que ça donne pas trop envie, mais je vais quand même goûter. Ah bon, d'accord, alors. Ok. Merci aussi, à tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure. Ouais, prèske fini, in, nétoyaz, in. Ouais, la, sa i sa rouv ali. Sa i sa rouv ali. Bon, mé i vé pa mont azot kosa ladan, parske on ne sait jamais, i pé trouv dé trik in pé bizar dedan la, non ? Ah non, non, sa manz pa de moun, sa. Dé doi de pié. Dé doi de pié. Tout. Dé doi de pié, non ? Ah, mé sa, i rouv pa sa. Sa i rouv pa sa, mé tèlman i rouv pa su lo kouto, lo kouto i bit dési. Konmsa ? Bien, sé bon. Pétèt pa. É lé gars, nou ramas tomat, sé sir. Mé tout le monde i apèl amoin Nanou. Alor, sé vré ? Amoin Nanou. Akoz bann i apèl aou Nanou ? Sé koi, dopi moin lé ptit, mé paran la di alé, ou s'apèl Nanou, du kou, bin, tout le monde i apèl amoin Nanou, la rèsté. Ou trouv lé gayar ? Bin oui. Ou néna in zoli prénon ? Bin voilà. Donk la, kosa sa i rod pou nou la ? La, mi sa rod piman. Ouais. Pou fé la sos de brinzèl de Madagascar. Dakor. Ah bin, néna du piman la. Ousa ? Ah bin voilà. Ouais. Ou va kas out ti pié, mé par kont, fodré pa mi kraz tout lé... Non, non, pas a koté la. Té la pou pasé ? Pas la. Fé atansion, i tonm sa. Konbien i fo ? Bin, bon pogné, mèm lo rouz, lo vèr, tout lé bon. Ouais. É sé la promièr foi ou kas du piman, non ? Non. Non, non, sé pa la promièr foi mi kas piman. Sé vré ? Mé mi avou aou ke mi kas pa souvan de piman dan ma vi, in. Dakor, ok, bin, lé super sa. É la, kosa sa i fé pou nou la ? Alor la, mi sa fé in ti sos piman. Rogard amoin an mèm tan. In ti sos piman avèk lé brinzèl de Madagascar. Oté, bin, ousa ou la gingn sa ? Dan zardin isi mèm ? Ou koné sa, le pié, i lé ? Fodra dir amoin ousa i lé le pié. Ah bin voilà, bin le pié lé la. Ouais. D'ailleurs, il y a un petit coup de près, il est bon ? Alé, alon voir le pié. Alor, sé sa, le brinzèl ? De Madagascar. De Madagascar. Sé sa. Ti, mé lé gayar, in. Lé in pé jone konmsa, i vé dir li mir. I vé dir li mir. Donk, ou sa fé in sos piman ke sa. Une sauce piment avec les bringelles de Madagascar. É la, ou sa kontinié. Ou koné sa, sé in pié le tin brésilien. Tin brésilien. Santi, ou va voir. Ah ouais. Tu vois ? Sent bien le thym, oui, effectivement. Ouais. Tiens, ramasse, on met tous les piments. Alé. Le vèr osi, ou va dir amoin lé bon. Tout lé bon, ou kas mintnan. Alor, ou sa mèt in ti fèy konbava dedan osi ? Ouais, si la rout nou va trouv dé ti fèy konbava, alor nou va kasé, nou va mèt dé ti dedan, nou va donn in ti pé de gou. Ok, oté, ben, ou koné bonpé zafèr, alor ? Ah, ben, ékout, hein ? I aprann, tou lé jour nou aprann. Ah bon ? Ah oui. Oté, ben, lé bien, sa. Lé bon ? Lé bon. Ok. Family mode, family mode. Allez, non, non, pa family mode, non. Non, la, sa, sé pa fo. Eh, fami, ou koné, fami i èm pa tro, tro bann demoun in pé, i vien arivé la, ouais. Ouais, c'est ça, regarde ça. Prenons... Salut, Vaillant, Bono, les... Eh, tiré, tiré. Du piment. La, oui, la magay piman, le rouge, le vert, nou la pri plizièr kalité osi. Ouais. É la mi kroi dan le jardin, na pu. Nou la tou pri. Ou la rak tout. Ah oui, la, sa poik, la. Ok, ben, nou sava, la ? Oui, alon. Alé, nou artrouv. Bonne année, bien. Bonne année aussi. Big up à Kanal Austral. Première émission de cuisine de cette année ici même ce soir, tu es avec nous. Et ça attaque fort. Ah, ça attaque fort. T'as vu ce qu'on a aujourd'hui, là, on a une bête, hein. On a du gros morceau, là. On a du gros, on attaque par du lourd, là, aujourd'hui, hein. Ah non, non, c'est génial, c'est top, franchement. Une murène de 7 kilos et demi. Jamais vu. Jamais vu. De cette taille-là, jamais. Ah, c'est un monstre, hein. Hein, à combien de mètres de profondeur, combien de mètres de profondeur, ça ? Pas trop, entre 90, 120. 90, 120 mètres. Hein, ouais, ouais. Quand on dit c'est un monstre, on parle bien de la murène, on parle pas de Brian. Ouais, ouais, non, on parle pas de Brian, non. Ah, d'accord, on est bien d'accord, ouais, ouais, faut bien distinguer les choses. Voilà, voilà. Non, mais c'est génial. En tout cas, allez chercher dans la voiture, je t'accompagne dans un instant. Lé bon. Ok. Mais je passe devant. On va voir le monstre. Eh, troi kok pou koupé, i pran le tan, hein. Ah ouais. Mais ça va, ça va, hein. Pour un débutant. Mais ouais, zot lé motivé, hein. Hein, pour un débutant. Zot lé motivé, hein. Bah, toujours. Ça, c'est la colonne vertébrale. Ah, bah, c'est ce qu'on est, c'est pour casser, mais les couilles et pour agacer, même, t'es obligé d'enlever. Ah, ouais. Hein, et Toto, là, Christelle, comment ça va, toi ? Ça va, ça va. Ouais, d'accord, tu organises ? Oui, mais supervise. Tu supervises, hein. Toto, voilà, Toto, ou koup ali an morso. Ti rondèl konmsa. Hein ? T'es en train de couper la viande cochon. T'es en train de couper la viande cochon ? Eh, sa la lèr bon, sa, hein, kan sa lé gra. La po ? La po, la tèt. La tèt, i jèt sa, non ? Non, mé sa, i anlèv o nivo. Fé in bouyon ? Non, mé sa anlèv vréman le parti ousa lé lafèr. Ouais. Mé apré la... Lèv, koman, gard in ti kou, kan fine dézabiyé, koman i lé la ? Bah, atann, fo anlèv la tèt. Ah, fo anlèv la tèt ? Ah oui, ma... Kouvèr, pi anlèv ali apré, pou gingn... Si, si, va gingn. Ah, voilà, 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 la ou lèv la tèt. Voilà, sa sé la tèt. Sa sé la tèt. Ouais, mé anlèv tout sa la, gard la viann ladan. Donk la viann la. Sa i jèt sa ? Ah, non, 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 i fo itiliz tout, hein. Voilà. É la, sé la po é tout sa ki rès la, é avèk la shèr dedan. Avèk la shèr dedan, hein. Voilà. Sa, sé la parti de la promièr parti avan sa, hein. Voilà. Parske Toto, kan i koup la dézièm parti la, hein. Voilà. Kan i koup la ké, la ké. Kan i koup la ké. Ouais. Sé bon. É néna de koi manzé, néna la, hein. Ah, ouais. Eh, mé sa, sé lèk sa. La po murène, fé séshé. Moin, mi gingn fé in ti tabouré pou lès Kanal Austral. Ah ouais, ben, gingn fé in tenu de mode osi avèk. Ah oui, pourquoi pas. Dans la haute couture, on ne sait jamais, hein. C'est ça. Voilà, aussi. Fasil a dékoupé. Ouais, fasil, mé solman apré, konm i di, la, abitié travay ali, hein. La abitié travay rouj, hein. Ouais, ouais. Son rouj, hein. Mé la, sé in ot kalité. La, sé in ot bébèt. Eh, mé sé koné pa tro, lo tan i abitié, hein. Ah ouais. Apré, konm i di, lé gra, hein. Lé gra, hein. Ah, oui. Mèm la, la, pankor kui, lé gra, hein. Ouais, koman ou di sa, i di, viann koshon. Viann koshon, exactement. Bernard, koman ou fé sa ? Atann, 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 atann. Oui, donn sa konmsa. Ah, èske lé bon ankor, sa ? Pétèt in pé lé bon, in pé lé pa bon, hein. Ah oui, apré sa, na pa lèr dèt. Ah, ouais, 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 ouais. Sèl-la, a mon avi, lé bon. A mon avi, sèl-la lé bon. Koup an dé. On va tirer le petit là avant. Ah, oui, celle-là, elle est bonne. Voilà, alé, lé bon. Hin ? Voilà, pou in salad, fo fé in pé pli pti, non ? Ouais, pli pti, la, nou koup pti, hin ? Voilà. Fé in salad, in rougay. É sa fé in sos piman. In sos piman avèk sa, hin ? Exactement. Sé dé brinzèl malgash. Oui, sé sa. Brinzèl malgash. Hin, le pié, d'ayèr, hin, mi pans ke zot la vi le pié talèr, ke zot la parti. Nou la vi le pié, kan nou la parti rod piman. Voilà, hin. Ou éspèr ou plèrra pa. Ah oui, parske zoignon la, la, sé lé maladision. Isi, isi, kan i mèt zoignon, fo mèt lé maladi. Ah ouais ? Mé mon linèt solèy. Sa va, i avans ou sa fé... I avans, mé èl i di plèrra pa, mé ma fine ashté zoignon, la, pou travay si la fin. Ah bon ? Manzé kui. Manzé lé kui. Manzé kui. Sa fé revnir le kok, hin. Sa fé le kok, hin. Kom Lyon é grat aou, la. Ah oui. Atann, ma retourn a Lyon. Épi alé grat aou, ou la oublié. Non, non, sa non. Dakor. Sé la famiy, on va dir. Sé konmsa k'i parl an famiy, alor. Sé konmsa i parl an famiy, aparaman. Voilà, voilà. A mon avi, li oksid in pti pé, li, non ? Ben oui, a mon avi. Donk, fodra pétèt mèt in pti pé de sèl dedan, non ? Fodra mèt in pti pé de sèl, pétèt in pti pé de... Ou bien vinèg osi, évantuèlman. In pti pé de sitron, non ? Oui, sitron osi. In vinèg ou sitron osi. Mé la, mi ash ali ipèr fin, parske la, li lé bien fin. Ah ouais. Ou ash sa, ou ? Mami ash sa, pa moin i ash sa. Le kouto i ash ? La, sé le kouto ki fé tout. Sa, sé in brèd shou. In brèd ke de shou. In ke de shou, hin ? Ke de shou. Mi pansé ke na rienk bann demoun Sin-Zozèf laba té koné sa, moin. Ah, non, non. Mintnan, la fine ariv in pti pé partou, alor. Sa toultan plin de kaf. Plin de kaf, sa. Sa, sé dan zardin. Ah, dan zardin, sa, alor ? Ah oui. Brèd shou. É la, ou sa fé ali koman, la ? In ti rousi. Ah, ou sa in ti rousi ? Koman in ti rousi, la ? Avèk lay, piman, in ti morso de zinzanm, é la, in ti pé de luil épi le rousi. Kan in ti pé kasé. Mé ou la zamé koup out min ? Non. Ou la zamé koup son min ? Ah, si, mésyé. Ah bon ? Ah, si. Ah bon ? Ah, défoi, i di amoin, bin, rogard la po la mi avèk. Ah bon ? Donk, défoi, ou manz in ti pé la po avèk. Sé sa. Lé pa grav. Lé pa grav. La po i rès toujour akroshé. La po i rès akroshé. Mé bon, la, OK, bin la, sa va fini ali, épi apré, talèr, ou mont amoin in ti pé koman i fé. Dakor, OK. Lé bon ? Kan va ariv, kan va ariv o tomat, yo. Lé bon, la, parske la, nou la oublié de luil. Ah oui, sé sa le pli inportan, sa oublié, le luil. Lé bon, OK, na Claudine ki mont la, nou la di, èl i amenn de luil pou nou, la. Lé bon, èl i ariv a l'instan de luil, donk, nou atann de luil, apré, lé bon. Hin ? OK, super. Lé bon. De luil. Luil lé arivé. Hin, bin, lé bon, luil lé arivé. Alor, hin ? I sifizé de demandé, hin. I sifizé de demandé, hin. Ah, voilà, hin. Eh, luil lé arivé. Ouais, ouais. Eh, imazine domin ou la poin luil, koman ou kuizine ? Hin ? Ou sa fé koshon ? Ah, si, si, mi koné, moin. Ou sa fé koshon ? Ah oui, ah bon, donn amoin solision. Ah bon ? Koman, ah bon, sé... Ah bon, donn amoin, fo PSC. Ah, fo PSC. Ah bon ? Hin ? Moin, pété, alor. Ouais. Sa, sé le koté. Ah, mé li... Non, mé Miguel, sé le sovèr. Miguel na tout lé solision. Tout lé solision, li lé la. Ah bon, OK. Bon, na pa de fé desou, la ? I fo alimé. I fo ralimé. Fo ralimé, oui, parske li té alimé, nou la étinn. Mé bon. Ah, si, c'est bien. Qu'est-ce qui se passe ici ? Qu'est-ce qui se passe ici ? Alor la, nou la koup les aubergines amères. Tu peux parler en français, hein, parce qu'on est diffusé en Martinique, en Guadeloupe, en Guyane, en France et en... Pas de souci, je vais causer la France pour toi. Ouais, ouais, fé la France pour toi. Ou la vi koman li di sa bien ? Hein, li va koz la France pou moin, hein. Donc ça, c'est l'aubergine amère de Madagascar. Ouais. Et en fait, avec ça, normalement, nou mèt au four avec du poulet. Ouais. Mais là, aujourd'hui, on a décidé de préparer lui en sauce piment. D'accord. Hein. Et là, on met dans de l'eau, un petit peu de sel ou pas ? Là, on a mis dans de l'eau avec un petit peu de vinaigre, parce qu'ils vont assécher un petit peu. Ouais. Donc, du coup, là, ce que nou va faire, on va mettre ça avec le piment. Là-dedans, il y a du piment, il y a du gingembre, il y a des oignons verts et il y a du combava avec un petit peu de sel. D'accord. Donc, on va mélanger tout ça là-dedans. Voilà. Après, on va mettre un petit peu d'huile et un petit peu de vinaigre et on va tourner. Ça fera notre petite sauce piment. Voilà. Bon, ben, je reviens tout à l'heure quand tout est fait, alors. Pas de souci. Hein ? C'est bon, hein ? Hein ? C'est un accompagnement. Exactement. Voilà. Oui, ouais, c'est bon, hein ? É an plis, èl i pran bien. Il faut faire revenir le poulet. Sé sa. Normalman, nou antann pèf, pèf, koi, mé... Ouais, mé la, luil lé bon, hein. Li va shofé, de tout fason. Li va shofé, li pran son tan. Li va shofé, hein. Li va pran son tan, mé li va shofé, hein. Nou pran in ti pé, nou pran in ti pé. Sé sho, dé, dé. Rajoute la viande. Oui, Bernard, tu m'as dit, ouais, ça fait, hein. Koman sa ? Rogard mon piman, koman la ni. Oh, lé zoli, hein ? Et on a vu la petite blancheur. Mi oi, mi oi, mi oi. La, an fèt, nou sa anlèv ali. Mé nou la gouté pou oir si lé bon, na asé piman, na asé sèl. Bin, ékout, nou va gout ali talèr, mé nou va dir aou sa. Lé bon, dakor, alor. Bernard, lé bon, d'apré ou ? OK, bin sa gouté, voilà, parske, an fèt, la, pou moin, ouais, si. Parske, an fèt, la, kom li di li mèm, hein, le brinzèl Madagascar, li lé amèr, li. Lé normal, hein. Mé ali lé fé o four avèk de la viann. Ouais. Mé nou koné, la nou la fé konmsa pou nou voir. Sé in ésé, alor ? Sé in ésé, on va dire. Sé li la fé le lésé, hein. Alé. Sé ou la fé lésé ? Ou di amoin si lé bon. Lé bon ? Néna toujour in ti gou amèr, mé lé bon. Ouais. Mé sé in ti pé d'amirtim, mé bon osi sa, non ? Oui. Konm margoz amèr. Voilà, konm margoz amèr. Ah, mé la, èske son rasine lé dou ? Mé pa mi koné. Par egzanp, margoz amèr, la rasine lé dou, donk, èske lé vré ? Ouais. Ouais, ouais. La po lé dou. Mé bon, talèr nou va gout sa talèr an kondiman avèk tout lé pla ki vont èt fé talèr laba, la mirène, le kari kok é tout sa, et cetera, et cetera. Sé sa. Exactement. Ou la vi son piman, la bien transformé. Ma vi son piman. Ben, bon. Nou na in ti bout tan pou fé revnir ali la. Ba, i fé, ah, pou fé revnir ? Ah. Ba, nou vien largé, nou atann in ti pé, mé nou va dir ankor. Troi foi. Troi foi, moin. Zordi, voilà, zordi nou na le kuisto Malo. Ouais. Mé nou la an komi parske, ben, i fé plézir kuiziné avèk lé gars konmsa, ke nou na lé ékspérians. É dayèr, nou remèrsi Kanal Austral osi d'avoir invit anou. Mèrsi Jean-Claude. É in gro big up aou. Lé bon, mèrsi a zot osi. É tout la fami, nou pas le bonjour a la fami an métropol, ma sèr, ma momon, tout la fami, koi. Banna i gard anou osi, laba. Banna i gard anou osi. Ouais. Donk, voilà. Alor, soi ou gard anou sur YouTube, oubien sinon, la chaîne 410 de Orange. 410 Orange, bon, momon, laboné. Lé bon, alor. Ok, alor, lé bon. Voilà. É la, le piman lé pré laba ? Voilà le piman. Regarde comment il est prêt. Ma mèt in ti pé de zoignon vèr desi. Ah. É apré, nou mèt ali a tab, nou va gout sa. Dakor. Lé bon, alor, ok, alor. Ou inov osi, ou, alor, hein ? Bien sûr, il faut, il faut. Mi voi, mi voi, mi voi. La, sé fé avèk le frèr. Kok, le kok, in kari kok. É pi apré, laba, lé dan kari, banna préfèr gardé. Kong. Non, pa kong, mirène. Hein ? Ouais, sé mirène, mirène. Mirène, mirène, hein. Ouais. Non, mé di pa marène, hein, parske lé pa bon. Hein, marène, bisous marène an pasan. Voilà. É, mi vé dir, bisous marène, la di, hein. Bisous marène. É apré osi, mèrsi aou. Lé bon. Mèrsi pou le pasaz ke nou viv. É mèrsi ankor pou lespri la, mi di aou, nou gingn fé manzé nou tout ansanm. É bone ané 2025, surtout. Bisous. Lé bon, ok. Toto la komansé son kari de, sa, sé in kari, Toto, hein ? In kari mirène, hein ? Masalé, masalé. Gard tout sak mi di, moin, hein. Dan de luil, la mèt zoignon. Dan zoignon, la mèt de lay, dé zoignon. Non, de lay. Zinzanm é piman, pou linstan. Le sèl, li mèt osi o débu, hein. La mèt de sèl o débu, kan la mèt de luil, hein. É la, ou fé sos la, hein. Sa, sé la sos mitik de Toto, sa. Néna in kalité de sos la. Bien, non, sa, sé la sos de Toto, sa. Ah oui, sa. Hein, sa, sé son sos spésial, hein. Voilà. Apré, i aroz ali in ti pé avèk du zone, hein, du curcuma, bien sûr. É pa dé, koman i di sa ? Le ti po nou la trouvé laba la. Le pellicule, turmeric. Turmeric. Parske laba, a Bali, le curcuma i apèl turmeric. Turmeric. Ouais, d'ailleurs, kan ou sort dan le magazin la, fo pa pran le curcuma, ben, i koné pa. Turmeric. Fo domann turmeric. Voilà, hein. Donk apré le turmeric, lé tomat dedan. É donk sa, sé la sos kréol par excellence. Hein, dan le masalé la, nou va voir dan in ti linstan koman razout ali. Sinon, nou va mèt dedan, Toto Oublié. Loubli sinon. Voilà, loubli sinon. Oui, loubli sinon. In bout konmsa, yo, sinon. Kumin. Kumin. Oubien ti pay. É la, di aou konmsa, lé difisil pou trouvé koméla. Ou ti lanis, hein ? Ah, lé difisil pou trouvé koméla, La Rényon. Oui, Malbar i itiliz aktièlman, sé in fos Malbar la, ou koné ? Malbar i ashèt tout kumin dan La Rényon aktièlman. Non. Donk, épi bonpé. Fo pa dir Malbar i ashèt tout. Si, alé, dan le magazin, kréol, ou trouv kumin, ou trouv kumin dan le magazin aktièlman. Mé kréol i fé plis de sos, ben, kréol i ashèt. Non, mé konm na bonpé masalé kabri aktièlman la, donk sé pou sa. Voilà. Ben non, mé atann, sé pa mon fot si zot i ashèt tout kumin dan le magazin. Kan mèm, ma parti rodé pou se soir, ma pa trouvé. Sé vré ? Té oblizé apèl kamarad amoin, domann si na pa in ti boit kumin pou moin. Non, mé i fo rekonèt ke kan i ariv la fin d'ané konmsa, lé Malbar i donn bonpé de pèrsone de manzé. Voilà. Donk le manzé indien na bonpé zépis. Donk sé pou sa la pi le ti pay. La, sé tout kumin la, dan le magazin. Voilà. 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 Bon, nou na lokazion d'avoir in ti pé de kumin, mé la proshèn foi, sak nou va fèr, sé k'an débu d'ané, nou va... An stok. Nou mèt an stok. Voilà. Voilà. É sirtou, moud ali, mèt dan in bokal. Non, la fé antié. Antié, alor. Ah oui, voilà. Antié, ben, la boug la tout torréfié ali. Ah bon ? Ben, kan ou moud ali, la savèr lé pli for. Ah ouais, mé bon, non, ouais, bon, dakor, ok. Hein. La, i fo, va dir, pou le tomat i kui, la, voilà. Fé in pé le tomat, le bann zépis, tout a fé. Voilà, voilà. Bon, la, ti farine lé antrin de kuir, ouais, sa i koul. É ben, le kari lé an form. Sé mèt in ti pé de sèl, ouais, konm dabitid, bann kréol la. É big up le bann kréol. Mèrsi ankor la popilasion, bone ané azot 2025. É voilà, ti kari de kok. É voilà, ben, nou, la mèt sou spésial, sou pop, apré, nou éséy fé ansanm, bin, in bon ti kari. Bizou la fami, é mi èm zot tout, La Rényon, big up, je t'aime. Ah, mé sérié, vréman, ouais. Bin ouais, li éksprim ali. Hein, li roal kan mèm. Li roal, li éksprim ali, non ? Voilà. Sé vré, ouais. Voilà, voilà. Oui, oui. Ok. Ah oui, la fami. Ah oui, ça fait plaisir en tout cas d'être là, hein. Ah, merci. Ça, c'est le feu, monsieur. Ouais, dis-moi, sur Canal Austral, comment c'est, Patrick, ça, là ? Patrick Apavou. Patrick Apavou. Ah, fais un petit coucou, Patrick Apavou. Eh ben, Patrick Apavou, le petit feu gogotte, par contre, hein. Patrick Apavou. Et un big up pour lui. Et le petit feu gogotte, hein. Comment ? Ah, son ti fé gogot, hein. Patrick, par kont, Patrick, ouais, tiens, moi. Apapou. Apapou. Mèrsi ali, é le ti fé gogot, par kont, hein. Ah oui. Ah ouais, dans le jardin. Et juste un petit passage comme ça, pour faire un bisou à ma fille, à Julia. Bisous, mon petit foufouillon papa. Je t'aime très fort. Et voilà, on est à Canal Austral comme tu regardes tous les jours. Donc je te fais un gros bisou. D'accord. Mé pa Mèrsi le gars i film. Hein ? Koman i apèl ? Jean-Claude. Mèrsi a Jean-Claude i film, parske dan tout sa vidéo osi, nou néna Jean-Claude i film. Ouais. É mèrsi ali bokou osi dan lé kaméra. É mèrsi Zéwa Payi, parske souvan sé li i film. É big up tonton Jean-Claude. Lé bon. Voilà. D'accord, alors. Et c'est parti. Lé bon, bonne soirée à toi, les amis. Lé bon. Dans la Toto, alors, hein. Ça fait une sauce au massalé, hein. Ah, sa sé marmit, sa. Marmit, la pran dèrnié kou, la, sa. Ah, ouais. Kosto, li. La, nou rajout la murène dedan. Ok, on diré la viann koshon. Sa mèm. On diré la viann koshon. Ah, sé la mèm sa. Mon sha la. Ah. Toto. É la sèr la, èl i manz pa sa, èl, hein ? Hein. Èl i manz sha. Sha, èl i manz sha. Bin oui, kosa ou vé. É di moman ke mi manz, sé le pli inportan. Lé bon, ke se soi le sha ou le sa, sé pa grav, hein. Lé sa, i manz sha ou ? Sha, non, mé ke pa le sha. Li koné minou. Minou. Bon, Toto, la, lès ali kui in pé la. Apré nou va rovnir apré. Bin, ou mélanz tout a froi konmsa, hein ? Non, non, non. Apré mi pran, parske nou na bezoin de ti moulin pou moul, ouais. Ah bon ? Dakor, non, mavé pèr, hein ? Non, t'inquiète, t'inquiète. Hein ? Mé bon, bin apré ou pé fé osi, hein, kisa i koné. T'as des bons jus, hein ? Mé pa bon, non ? Ah, pa bon, alor. Dakor. Ouais, kari la viann koshon. Ah ouais, kari la viann koshon. É sé pa kèl gou sa, hein ? Par isi a fon. Par isi a fon ? Koman la gard ali, koman la gard ali, solman ? Bin, imaziné. Eh, mé li, sé in poison, de tout fason. Regard koman li lé dékoupé la. Hein ? Ouais, mé sé pa in sèrpan. Mé sé konm in poison. OK, on dirait bien le gras. Fo pran bien le gras lontan la. Sa bon. Fo lès ali in ti pé kuir, hein, parske li té vié, hein. Ou koné koman lé bon manzé sa ? Ouais. Mèt su la tab, rienk dé zom, hein. Mèt in gran fèy fig. Ouais. Hein, i mèt... Konm kan i manz tang. I mèt piman, i mèt sa dési tout. Ah, dakor. Hein ? Par kont sa va ? Sa sé in murène ke lavé omoin 15 an, 20 an, sa, hein. Hein, Brian, omoin 15, 20 an li lavé. Ah non ? 15, 20 an, bin, li sra bon dan marmit osi. Sra bon dan marmit osi. Eh, li la fé 15, 20 an, ladan li sa fé mèm pa 45 minit. Ah. Bizar, sa, moin. Koi bizar ? Non, lé bizar, son koulèr. Son koulèr ? Ah, voilà. Lé bizar, sa. On diré in pé pomdetèr dedan. On diré pomdetèr ladan, non ? Ékout, lé grav, hein. In ti pé de masalé ankor apré. Gard son koulèr. Ou la vi sa ? Ah, oui. Sou la kari la viann koshon. É sa, sé koi sa, la ? La mèm shoz, san piman laba. Sa, sé san piman. Sa, sé avèk piman. Ladan, san piman. Bin. É ladan, néna avèk piman. Bin. É kèl na moin, sé kèl na plis. Lès aou deviné. Alor, bien antann. Hein ? É la, pou rajout dedan, la, la, nou la mèt le gisié, le foi. Ouais. É apré, a la fin, Nou va mèt sa ki aranz le kok. Ki aranz le kok ? Sa i aranz le kok, sa. Bin, lé bon. OK, alor. Sa fé le frikasé, la. Sa fé in frikasé. Sa fé in ti frikasé brèd shou. Non, li di pa in frikasé, sa. Sé in, koman i di sa, ou ? In rousi. In rousi. In rousi. Ah. É moin, avèk mon shou la, mi gingn pa fé frikasé, moin, oui. Ah non, ou gingn pa fé in frikasé avèk sa. Ah, avèk son shou, non. Ah non, lé pa posib. Ah, zamé. Par kont, avèk sa, ou gingn. Ah oui, èl i èm tro son shou. Bon, ladan luil é ou la rajout tout lé zépis dedan. Sé lay, zinzanm, lay, zinzanm, é sé tou. Piman. Mèt in ti pé piman. Piman, piman. Fo mèt in ti pé piman, in. Sé tou, in. Mèt pa lo tin dedan la, in. Ah non, mèt pa lo tin. Ah non, mèt pa lo tin dedan la, in. Mé bon. In, zoignon non pli, alor, in. Ah non, ditou. Ah, pa ditou zoignon osi, alor, in. Non, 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 non. Dakor, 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 in. Dan in brèd, zoignon. Lay, piman. Ouais. In ? In ? Dan in brèd, zoignon ? Ba, mi koné pa, moin. Kan ou dan in brèd, safran ? Non, safran non, mé zoignon, mi mèt in ti pé, moin, de tan zan tan. Ah bon ? Apré, tout lo moun na pa sa fason de fé. Tout i dépan. Oui, bien sir, demoun lé o, demoun lé ba, pa parèy. Voilà, sa mèm. Ouais, ouais, ouais. Moin, koté midi laba, sé ou la ? Dan lé o ? Ah non, moin, mi èm pa sa, moin. Ah bon, ou la vi, ou la vi. Li èm pa sa, non, li èm pa sa. Bin, ou la vi, ou la vi, amoin mèt zoignon dan in brèd, moin. Ah ouais ? Bon, ou la vi. Shakinn son afèr. Voilà. É la, mésyé Jean-Claude, la. In ? Ou koné koi ? Dopi 15h30, li la pou ashé, in. In ? Ouais. Ouais, parské i fo di tan pou ashé, in. Li na la min pou sa, ouais, é mi pran mon tan, dousman. Bon, mi mèt sa si bio konmsa, konmsa. Ah, mi èm pa sa. Mi mèt dan mon min konmsa, épi mi ashé dousman, dousman, in. Ma la vi, talèr, koman ou la fé. Ouais, égzaktoman, in. Mé la, ou la pa brilé, non ? Non, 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 i bril pa, i bril pa, i bril pa. É la, ou rajout lé brèd dedan. Brèd shou. In ? Brèd shou. Brèd shou. Voilà. Sort an Plaine des Cafres, in ? Tiens, mets ça, mets ça sur la vaisselle là-bas. Voilà, Plaine des Cafres. Atann, in ? Ah, oui, sé sa. Tu as compris ? Ouais, parské banna, kan la di brèd shou, ma pa konpri, ma di, té, bin, sé brèd shoushou, pa brèd shou. Apré la, ma konpri ke mon papi, nou apèl ali Shou. Ah, ou apèl papi Shou ? Non, mami i apèl mon papi Shou. Shou. Voilà. Shou. Voilà. É la, sé brèd shou, sé pa brèd papi. Non, mé normalman, sa i apèl brèd shoushou. Non, sé pa brèd shoushou, sé brèd shou. Sé brèd shou. Ah, sé brèd shou. Voilà. Ah, brèd shou. Apré, ouais, ouais. É apré, ant nou, ou pé dir brèd papi, in, lé pa grav, in. Voilà, brèd papi. Parské sé papi ki fé. Ah. Ouais. Bin, brèd papi. Sé brèd papi, sa? Bin oui, sé brèd papi. Bin, ou koné koi, mi sa apèl ali brèd papi, non? Mé bon, brèd papi, alor. Sé bon. La, désann, in, komans. Komans désann la, in. Komans pran son lo, in. Mé sé i ran kan mèm, sa, in. Sé i ran. I ran, ah oui, sé pa parèy brèd shoushou. Ou fé in gro paké, ou fé in ti pé. Ouais, ouais, sé i ran. Sa dépan in pé lo bishik, sa, shou. Ah. Sé i ran, i ran. Bin, néna in ti pé, é apré, kan i rousi, la, bin, néna in gran kantité. Ouais, ouais. La sèl diférans, sé ke i kout pa lo mèm pri. Voilà. Ah. Ah oui, sa, oui. Sa, lo bishik dan lé o, sa. Bishik lé o. Bishik vèr, bishik vèr. Ah, ouais, ouais. Sa, an akonpagnman, a koté, avèk lo vèr, in ti pé de ri a koté, ah, la, sa i vien, sa, in. Avèk in ti pé de ri, ah, lé bon, in. Eh, laba, i avans bien, laba. Voilà, la fini, i anlèv. Eh, la fini, la, lé kui. Lé kui, in, mont in ti kou, la. Èl la rajout in ti pé fèy kaloupilé dedan a la fin. La, lé bon, lé kui, in. Gard sa, koman i frisone ankor, la. Oulala. I frisone, in. Koman i di sa, i fonn dan la boush apré. Fonn dan la boush apré. Fonn dan la boush apré. Alor, sa, ou manz, in. Oui, oui. Sa, ou manz, in. Oui, oui. Sir, in. Sa, poison, sa, in. Lé bon, OK, alor. Dernièr parti, la, in. Dernièr, sa mèt o fé, la. Sa mèt o fé, la, alor. Sa mèt, parské la, ou la pran o moin 1 èr de tan, 1 èr é dmi, la, pou fé revnir ali, la, in. Bin, ou koné koi, sé sa, na 10 kilo de kok, in. Ah ouais, ouais, ouais. Ou fé frir sa, i fo in ti pé de tan. Bin oui, bien sir. Voilà. Pou èt méyèr, sa, in. Apré, i fo zot ouvèr. É voilà. Li la bien piké, la, in. Ah. Bin, li la vésèl pou fé. Li la apranti. Luil de kuison dedan. On va mèt in ti pé luil. É la, i romèt tout sa o fé. O fé, la, nou sa rajout lé zépis, apré, nou lès ali kui trankil. Dakor. Voilà. In? Lès ali kui. In? In ti pé de fé, in. É la, tout de suit, lé zoignon dedan, in. Ouais, lé zoignon. T'as envie de faire ton Jean-Claude Coindin, là, quoi ? Hein ? D'accord. J'ai envie, moi aussi. Remplaçant, là, hein ? Hein ? Remplaçant. Ouais. Ouais. Il va me piquer mon métier après, hein ? Ah oui, ah, mais bah oui, pas tout le monde qui a fait ça, sinon. Ah, ouais. É la, lay? La, in ti pé lay, ouais. Pa zinzanm dedan pou linstan? Si, si, la mèt. La, hein? Fine mélanz lé dé ansanm, hein? Lay, zinzanm, hein? Ouais, sé sa. OK. É la, ou mélanz tout sa, hein? La, mésyé Jean-Claude, mi kuizine sa la. Ouais. Mé moin, sou la koup de mésyé Toto, par kont. Ah non, ah oui, la, nou la fé konm si ou fé abitièlman, hein. Ah oui, mé abitièlman, nou la pa in gro marmit konmsa, moin. Oui, mé oui, hein. Abitièlman, lé pa sa. Hein? Ah, Jean-Claude, non, mé... Alé, in pé poiv dedan, tout suit, hein. Ouais, parské la pa mèt piman dedan. Ouais. Hein, parské la marmay. Ah, piman dan poulé? Non, la pa mèt piman, parské la pa... Ah, la marmay. Non. Sinon, Toto, li mèt piman, li, hein. Toto, dan poulé, mèt piman? Bin alor, hein? Non, la pa, pa Toto. Non, sé koi? Sé kan li yab. Mé mèm pa piman, si ou vé kari, moin, pa mèt piman. Ou la wé piman, non? Toto yèm piman, ou yèm piman, ou yèm safran, safran. É la, lo poiv, é la, fo rajout in pé de poiv dedan. É la, i fo mèt la koulèr, la, sé, hein. La, fo mi donn la koulèr. Fo donn la koulèr, parské, hein, la, moin, shé Kanal Austral, Kanal Austral néna la koulèr, la shalèr. Ah, ouais, ouais, ouais. Fo mi mèt dan lo kari. Ouais, ouais, éfèktivman. Ouais. Mèt safran. Bon, i mank, ouais, in pé la, moin, hein. Ouais, i mank in ti pé la. I mank in ti pé la. Sa fé tro la, ouais, pétèt lé bon. Lé bon, oui. Pétèt lé bon osi, hein. Lé bon, oui. Parské demoun dan lo sid laba, i mèt pa bonpé safran dedan, hein. Non, nou, nou kuizine a la fason dan lé o. Ouais, ouais, ouais. Mé nou éséy adapt anou a tout demoun, an fin de kont. Bin oui, bien sir. É la, nou lé dan lé ba. Anfin, nou lé dan lé o, lé ba. Nou lé dan lé o de Basin Labou, mé dan lé ba, bin voilà, dan lé ba La Rényon. Lé ba de La Rényon. Ah, lé zoli, an tou ka, lo kari, hein. Ouais, pa di bien. Li pran la form, li, la, hein. I rosanm in afèr. Ah oui, la, i rosanm in afèr, hein. Ah, sé lo top, lo top, lo top, lo top, la. Ah oui, lo top. Out brèd, sa va, i avans, sa va. Eh bin, bon, i kui dousman, i avans. Kui dousman. Fo kui in pé de brèd, la, hein. Ah, sa va. Bin voilà. La, i rajout tomat dedan. Ah, mé mi kol in ti pé, apré nou va. Kol in ti pé, parské tout demoun dan lo sid, dan lé o, bin, i rajout pa bonpé tomat, la. Si, nou mèt, non? Mèt osi. Ouais. Ah, mé i sort pa, eh, i sort pa dan lo sid, hein? Ouais. I sort laba a Lyon, hein? Ah, i sort a Lyon? Bin. Ah ouais, ouais, ouais. Ah. Ah, rajout de lo dedan, hein? Ah oui. Ou va mèt in ti pé de lo. Ouais. Toto la pri la relèv, parské la min i fé mal. Ah ouais, ouais. Pa di kréol, pa di, hein. Ouais. Kat épis ou pa? Si, i trouv, i trouv. I trouv kat épis? Mé fo bien shèrshé. Ah bon? Oui, oui, i trouv dan lo marshé shinoi, hein? Marshé shinoi, mé sinon, konm ou koné koi, i fo de piston, kamarad. Ah bon ? Kamarad. La moun, i plant pa ? Pardon ? I plant, néna, bin, lé in pé difisil, parské nou na pa mèm. Voilà, bin, voilà, mèt dé troi fèy kat épis dedan. Hein ? Moin, done in ti gou, i réhos in pé son gou, hein ? Exactement. I réhos in pé sa, hein ? Sé sa, sé in ti réhosèr. Voilà. É apré, ou na osi lo ti koté, in ti pé épisé, exact. Fruits des îles. Fruits des îles, sé sa. Voilà, exactement. Exactement, sé sa. Ok. Parfé. É laba, koté a Lyon, la, kosa i kuizine zénéralman ? Eh bin, i fo moin néna lo tan osi avèk lo travay. Ouais. Mé sinon, bin, mi kuizine in ti pé de tout. Lo kréol, li èm sa sosis, donk moin, lo sosis. É ou trouv sosis, sa va ? I trouv sosis, ba. Ouais. Apré, lé parèy, mèm gou, non, pa parèy. Ba, lé pa parèy, i fo lo moun i fé èk, mi vé dir, sosis, défoi, ou trouv lé sosis de Montbéliard, ke lé pa mové. Ouais, ouais. Ou pé fé in rougay sosis avèk. Ouais. Sinon, nou trouv sosis La Rényon, mé fo bien shèrshé. Ouais. É sinon, moin, koté de shé momon, la-o, nou fé nou-mèm. Ah, ou fé ou-mèm ? Défoi, nou fé de sosis nou-mèm, la fine arivé. Moin, néna in tonton koté de Biarritz, ouais, dan lo sid, li fé sé sosis. Ah. Donk, nou fé, nou konzèl é nou mèt a fimé. Sé pa konpliké, hein, in ti pé de zirof, in ti pé de poiv, in ti pé de sèl é in ti pé de tin. Exactement. Sé sa. Sé la baz, hein. I fo trouv in bone viann koshon, nou va dir. Ah ouais, ouais, ouais. Apré, poulé ou... Hein ? Ou na in ti pé de tin de brézilien ke... Tin brézilien, moin té fine rajout, la rajout in ti pé. Voilà, hein, ou rajout in ti pé de tin la, in ti pé de tin brézilien, touzour pou égzosé in ti pé lo gou. Sé sa, pou amenn lépis, koi. Voilà, sé lépis isi, la. Lépis de La Rényon. Voilà. An tou ka, i fé plézir d'èt isi, hein. Sé in rèv moin lavé dopi lontan, la, moin lé la. Ouais, voilà. Moin lé kontan. Sirtou kuizine avèk dé mésyé konm Toto, koi. Toto. Ah ouais, Bernard é tout, sé vréman... Ouais, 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 ouais. Ok, alor, Calix osi ki lé avèk nou la, zordi, la. Oui, Calix, bin, Calix, sa va, hein ? Ouais. Voilà, hein. Sé dé mésyé mi oi tou lé zour a la télé, é la, dopi moin lé la, ah, bin, sé bon, i fé plézir. Ok, bin la, mèrsi, Jean-Claude. Nou lès alé kui in ti pé. Nou lès alé rédui é apré, nou rovien dan in ti instan. Nou rovien dan in instan, kan lé paré, nou lé parti. Sé bon. Pou manzé. É la, dan in ti koin laba, i rajout lé bann, lé zèf. Sé sa. Hein ? Sé testikil. Sé sak nou la gardé. Hein ? Nou la gardé apré a la fin, la, i rès a la fin, pou la kuison. Hein ? É ladan la, hein, kan sa, si i sava a la fin la, i fo sa, pi, sa shèrsh, in ti pé konm i shèrsh la fèv dan la galèt di roi la, hein ? Sé sa. Konpran la, hein ? Ou sa shèrsh la fèv. Voilà, la ou sa shèrsh la fèv, ou la talèr, hein ? Donk gard bien ousa i lé, hein ? Mé si ou trouv lo roi la ariv avan, la, li pran sa vit fé, i ké pa kèl moun néna tèr la. Ouais, ouais. Si ou la vi lo zié an promié, sa va avèk. Ah, sa, sé in pla, hein, sé lo méyèr morso, hein. Sé, ouais, on va dir sa. Voilà. Moin, mi yèm la kuis, moin. É la pat osi. Ah ouais, ouais, ouais. Moin, mi yèm lo kot. La kot. Mi yèm lo kot. La kot, ouais, parske la, lo zo dedan, kèk shoz in ti pé lo zo, ouais, sa, sé bon, hein. Néna lo bon gou, la sos, voilà, ouais. Par kont, la shèr, hein, la shèr fèrm, sa, i yèm pa tro, hein. Ouais. Mé néna moun i yèm sa osi. Bin, nou va lès ali kui. Lé bon, lès ali kui. Mon kafé, mi vé pa ke nou arèt la, ke nou la mouri abandone. Laisse pas notre cour détruire, écoute les mauvaises personnes. Épi moin la fas ou rogard mon kafé, mon kèr i frisone. Pou li pa la mi antan rien, koul pa dan mon tèt. Mon kafé, mi vé pa ke nou arèt la, ke nou la mouri abandone. Laisse pas notre cour détruire, écoute les mauvaises personnes. Kanal Austral i ropran la télé. Kanal Austral sa ropran la télé, oté. Dopi vinn-sink la arivé, fèt azot bone ané. Dopi vinn-sink la arivé, nou fèt azot bone ané. Eh bin, voilà, i manz, hein. Parske ou koné, bin, i abit a Lyon, donk se soir, zot i pran lavion. Ah bon ? Donk, i fo zot i manz, i pran lavion, nou ariv a Bron laba. Bron, pran lavion a La Rényon, va a Bron. Bon, alé, alon manzé, alon manzé. Hein, alon manzé. Nou néna isi an promié lié, hein, zordi, in ti kari kok. Kari kok. É nou la oublié osi lo piman fé par Nanou. Nanou. Ah bon ? Dakor, OK. Kan ou fé lo ti piman, fé pansé pou Bernard, la di. Non, san oublié, li lété fé avèk brinzèl. Brinzèl. Madagascar. Brinzèl amèr de Madagascar. Voilà. Ouais. Mé bon, kèlkin i fé avèk amour, moin, mé lé pa grav, hein. Amour té pa la zordi, donk, OK, té pa. Bon, sa sé lo kari. Murène. Masalé, masalé. Masalé Murène. Masalé Murène. Ouais. Épi, i antann. Ouais. É sa, sé lo brèd. Sa, sé lo brèd shou, sa, hein ? Brèd shou. Lo brèd shou kuiziné par Chou. Ou sé Chou. Ah, Chou. Dakor, lé bon. É sa, sé lo ri blan, hein. Lé bon. Sa, sé lo ri lavé par moin. Lé bon, lavé par ou. Bon apéti zot tout. Mèrsi. Alé. Eh, ouais, konm i di bon apéti zot tout la, é parèy, kan zot i pran lavion Air Austral la, hein, a la fin, i di konmsa : bon voyaz zot tout.